Kekhrie kehoumiako, Khrista za nu peteko kelushüya we. Thie keze di Tsaliko 23 meholie nyü ba we. Tsaliko 23 pie se u nou chü kethepfükecü tsali, morei Niepuu u rüli rükrayakezhau tsali isiya. Tsaliko 23 nu David-e puorhi kenie nunu thapie uko kieshü. Kerieu, Niepuu pie se nko kepfheu chüshü. Kenieu, Niepuu pie se rüso pesoshüyakezhau chüshü. Thie nko khuso puo nu vo die, Niepuu nko kepfheu süu keze di meholie nyü ba we. Tekuo kepfhemia puo thakie nunu David-e Kepenuopfü nko rügo bayakezha thapie themia kieshü. Tekuo kepfheue kithedepuo puo kuoko rüli leya shi, süthedepuo u Niepuue puo nuonuoko rüli leyakezha thapie u kie ba. Jihova sü a kepfheu zo isikeba puoca kedipuo ga? David-e kekuo mu puo kinyi nu chü se chükeliemia puo zorei, puo thuo puo chü pejü pie se tekuonuo puo ze kemejüshü. Mu puo thuo puo se tekuo ketsopfhüthoyo puo kemhie di thushü we. Süla puoe Jihova puo pfhe bayakezhau si di, tsopfhülie lho kecü pie thushü. Ut puo kemhie tekuonuo rei dzü krie mo di ba cha philieya. Derei temvü puo kemhie di puo rübei rühoulieya mo. Puo kuopfheu puo la nha kepejo keseshü moro. Babilonmia mhasi nu pukecü uko rhou iya, tekuo kepfhe mhasi khapie kediu Amiditana kecü peleya. David teiki ngukelie tekuo kepfhe mhatho hauha meyie mu morosuo bikecü tho puo we. Tekuonuo kemhie nko rei u thuo u thachü mu tsopfhü si morosuo. U thuo u tsopfhü sita di u kepfheu a za medzilieyakezhako, tekuo kepfhe puoe n pela kevitho zo we. Kekreilamonyü u tsopfhüko tekuo kepfheu thuo pete mezashüwayakezha la. Mu sidi nko rei rheikeba Kepenuopfüu la nu David kemhie di, a tsopfhülie lho, isilievi we. Nko thie puorhi kekreikecü nu tsopfhü balievi. Ruopfü kitsatie tsopfhü balievi. Huomia kenei nu tsopfhü balievi. Mu huomia kekhrie nu tsopfhü balievi. David mhie di nko rei Kepenuopfü keya mu puo chatha nko la tsi zo mo me? Derei puo u pfhe ba ro, we kikemhie di tsopfhülie lho kecü pulievi ga? David khuso kenieu nunu sede di die hauha kelashü we. Khuso kenieu nu puo a bu nha kepejo nu zhülieya. Puo a ze dzü kemene ra voshüya. Mhaca die la nu tekuo puoe nha nu zhütsu lho zo kecü ngulie. Kerieu, kemichie keba mu khrukhre tsita kemo chie tekuoyoe zhütsu lho zo. Kenieu, puoe tekuo kekreiko ze puo kru tuolie kemo chie mhakipuorei zhütsu lho zo. Seu, pest morei parasiteko tekuonuoyo kevü keba chie puoe mhakipuorei zhütsu lho zo. Dieu mu thelathou tekuoyoe merü keba chie zhütsu lho zo. Süla tekuonuoyo bu nha kepejo nu zhü di rülilieketuo la, kemichie, puo kruliekemo, puo kele bu rüliliekemo, kemerü hako pete nunu puo rükhe morosuo. Mu tekuo kepfheu thuo rübei kerüli pie tekuonuoyo tsüliekevi zo. Nha kepejo hauha, tekuo kepfheu nha kepejo mho thechü kemeku puo kese pekrei tuokeba Ibrimia die nu meho voro süu rei pulievi. Judia nu teile tei hau rethor zokecü la tekuo kepfhemia uko kuoko la nha kepejo mho nu thechü huo biepie kemekulieyakezha ngulie. Sükemhie tekuonuoe dzü rüve keba puo nu dzü krielieya mo. Süla tekuo kepfheue puo kuoko ze dzü kemene ra voshüya. Niepuue u ze nha kepejo mu dzü kemene ra voshü di nko ze kese ketuo pulievi. Tekuo kepfheu zhasü puo kuonuoko meho menuo keshüu zo. Kepenuopfü David meho menuo keshü, David-e süu pie se khuso hau nu thushü. Puo a ruopfü chü perheishüya, puo za la nu puoe a ze kemezhü chako nu voshüya. U ruopfü chü perheishükeshü, u kelhou chü kesa lakeshü pu ba. Nko kelhou la suokecüko nu, Niepuu u chakha chüwaya. Mu süu nunu, nko la viu kecüu chako nu, nko ze voshüya. Puo za la nu nko ze kemezhü chako nu voshüyakezha puoca kedipuo ga? Nko Kepenuopfü vieketamia chü di lhou, rhei mu krolie ba. Puo kedi rüvie nu, puo za se kijüu pengushüketuo la. Mu Kepenuopfü mha puo chü vü mu metha, puoe puo thuo puo za krapie bawaketau pekru lalieketuo la mhachüshüya. Nko za la mo we. Tekuonuoe tekuo kepfheu la nu lhou bakecü pulie vi. Kuopfheu mha pete chüpie puo kuoko tsüshüya. Hauha tekuonuoyo mevi la mo, derei tekuo kepfheu mevi la. Themia keshü Kepenuopfü za la nu lhoukeba zo, uthuo mevi morei u zazhü la mo we. Ukepenuopfü Niepuu nko kedapie puo nuonuo chükelie, mu puo thuo puo pie se nko kepfheu chü di nko ze kemezhü chako nu voshüyakecü puo thuo puo za la we. Nko thego morei nko niünyü chüketuo la mo we. Khuso 4 nu pu lakeshü, uwe, a we kesia khrüku nu vo zo shierei, a mha kesuo puo rei preilie lho, no a ze ketuo la, n si mu n the a nou thupeluoya. Teisei teiu tseita di teile teiu parlie ro, tekuo kepfheu puo kuoko zelie di sie thechü kerükrie pfhükecü chüya. Hauha, uko kerüchüu ze petse se par morosuotaya si. Palestinemia culture kelhouzho nu ngukelie. Teisei mu teile tei kho kekreipie, teile teiu nu tekuonuo ze kecüca mu kerüchü pfhü di rühou parya si. Khuso hau teile teiu va rühou paryakezhau pemvü di David-e thushü. Kekreilamonyü rüve hau nu mha kemichiekecü peteko ze keseyakezha la. Nko mha kesuo puo rei prei morei vi, Jihova nko ze ketuo la. Teizi mu teiso kepfheu mu puo kuoko unie rübeitaya. Mu puoteiu rekecü la unie kepenuo mu kepero pevi serei salieya. Sükemhie di David khuso hau thukeshü ki, puotei kere vorketuoko le di, puo mu Kepenuopfü donu kepenuo selieketa rhiu nu thukeshü ngulie. Khuso kerieko nu puo isi zo ker di khuso dieu nu no isiketa la. Nko kesia khrüku nu voketa ki, tekuonuo puo kepfheu penuo tei bayakezha tuoi, mu David, no a ze ketuo la isi di thukeshü kemhie, Niepuu ze puotei pete nu kepenuo se ba morosuo we. Puotei kere nu, Niepuu avu penuo ba zokecü pele di lhouphishü zhü zo mo me? Khuso keriethou nu nko tsopfhülie lho isi. Khuso kenieu mu seu nu we kikemhie di tsopfhülie lho shi, süu ngulie. Khuso dieu mu thelathou nu we kiu di tsopfhülie lho shi, süu pie se ba lashüwe. Hako pete sikeshü nu, u nou thepfukelie David die khuso dieu nu mu thelathou nu ngu kemecüko salie we. N si mu n the isikeshü ki, tekuo kepfhemia teile teiu nu u kuoko ze rüve parkeshü ki, rüveu cha cha thorkecü la mhanya pie u medzi petsalie kevi de petsa zo di rüve parya si. Thie ketso Middle East nu tekuo kepfhemia u si puo pie tuoya si. Mu süu pie ketsa nu khunuoko mhodzü nu u kuoko rüguolieketuo la, mu kethe pie uko ta mu teshü morei gielieketuo la pie tuoya si. David tekuo kepfhemia si mu kethe keviu sikecü la hanu se ler puo Kepenuopfü puo rüguo bayakezha ze kemejüshüwe. Mhanya hanie mha kere bie pejüwaya mo, derei mha kemichie donu u nou thupeluoshüya. Niepuu u kelhou nu mha kere morei kemezhiekecüko bie pejütsi zowa lie lho mecie. Derei mha puo metsütsi zokecüu sü puo uko nou thupeluo ba zotuo. Thie kemichie dzükelie ki, Ketholeshü kesimia pukecü, David puo kelhou nu mha pete puotou keba ki cheli hauha zoshü si. Puoteiu re phi vor zo ketuo sikeba la, huomia thie michie se zo ba molie vi, derei huomia mha kekra lepie u pie mesi, u cha mezhie mu u rübei kemhie di lhou balie vi. Thie lhourü kebau shierei, mu lhoukemezhie kebau shierei, Niepuu die hakoha nko la we. Jisu Khrista bu nko kelhou mo Niepuu chülieketako, thie Jihova nko kepfheu zokecü, Kemesa Ruopfü bu u rüchü phre lashülie thienyü.